Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitjinanasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Hipurai a sulatan, imaza i tua sangasan a kayan, imaza i tua 1 karan patju 14 a karan. 希伯來書1章1節到14節。 Cemas, ka sicuayan napakatua marka rupakeljakeljang tua varung nimadju a ivu tua tja sevalitan. Au na maretimaljimalji a sitjaucikel, na maretimaljimalji a siaivuan. Ljakua tucu a vililj anga a qadaw i kacauan, napakatua aljak anga nimadju a ivu tjanuitjen. A Cemas napakatua aljak a qemati tua nanemanemanga, sa peneti timadju tua uri mavan a kilalaing tua vinqac a penuljat. A aljak mavan a temeljateljar tua kateljaran nua Cemas, saka a kinakemudamudan namayangata katua Cemas. Saka mavan azua a katepiculan a kai nimadju a sinipaljakev tua nanemanemanga. Au ka rinauraw anga a cemingki nimadju a tja pasalisaliw, qemiladj anga a tjalju tjaikanavalj tua tjaljapupiculan a Cemas i tjarivavaw. A aljak na masan tjaparavac tua marka sasekauljan i tjarivavaw. Ayatua azua sinipapungadan tjaimadju a ngadan, tjaparavac anan tua ngadan nua marka sasekauljan. Pai a sasekauljan i tjarivavaw, neka anan nu inaivu a nua Cemas a maya tucu. Ku aljak sun, ku sinipualjak sun tucu a qadaw, neka nu inaya. Kumalji a uri masan kama aken tjaimadju, uri masan ku aljak timadju, neka nu inaya a uta. Pai ka semekaulj a pasa maza i kacauan tua kalaingan a aljak, na ivu a Cemas a maya tucu. Ula na cemacungalan a paqaljay tjaimadju a marka sasekauljan i tjarivavaw a mapuljat, na aya. Au a patjara sasekauljan i tjarivavaw namaya tucu a ivu, pinaru vali nua Cemas a sasekauljan nimadju. Pinaru sapuy a mudjedjek azua ruki pusengsengsengan tjaimadju, na aya. Ljakua a patjara aljak namaya tucu timadju a ivu. Tisun a Cemas, uri namasan huangti sun a patje mamiling, na papamamamaw sun a paljavak tua su pinaljavakan. Na tjenglay sun tua nanguaq, sa vaar sun tua nakuya, pai manasika pilien sun sa su lindjilji nua Cemas, nua su Cemas. A sinipapulevan tjanusun, patjaparavac anan tua su salasaladj, na aya. Ivu anan a maya tucu, Cemas, kapatagilj tisun a qemati tua kadjunangan, su kinimadju uta a qemati tua kalevelevan. A kalevelevan a kadjunangan anga uri maqulip. Ljakua uri kaizuazuanan sun sakamaya. A nanemanemanga uri namaya tua kava a patja mazumuzumul. A kalevelevan a kadjunangan uri su lutuluten a parukava, namaya tua kava uta a uri pavalitan. Ljakua tisun kamayamayan sun sakamaya, a inika maumalj a patje mamiling, aya. A sasekauljan i tjarivavaw, neka anan nu inaivu nua Cemas a maya tucu. Qiladju a tjalju tjaikanavalj tjanuaken, a patje kusu a patjuraten tua marka su qalja. Neka nu inaya. Pai a sasekauljan i tjarivavaw a mapuljat, aki inika kipusengsengsengsengan a vavak, saka a sinisekaulj aki inika uri pusaladj tuazua uri a mapaqaseljing a caucau? Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 耶穌是誰？ Tima ti Yisu Kiristu? 相信耶穌不是隨從世上的潮流，而是單單相信並仰望十字架上的主。如同希伯來書當時的信徒，經歷信心受考驗的苦難，在生命和信仰中經歷主耶穌的道成肉身， 走上十字架，也在生命中宣告自己所信的耶穌就是上帝的兒子。對我們來說，耶穌又是誰呢？Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipasemalaw, sinipalaluay tjanuitjen. Sa tucu a sinaqapulu a kai, imaza i tua 2 a kalan patje 3 a kalan. A aljak mavan a temeljateljar tua kateljaran nua Cemas, saka a kinakemudamudan namaya angata katua Cemas, saka mavan azua kacepiculan a kai nimadju a sinipaljakev tua nanemanemanga. Au ka rinauraw anga cemengki nimadju a tja pasalisaliw, qemiladj anga a tjalju tjaikanavalj tua tjaljapupiculan a Cemas i tjarivavaw. Ayaya, pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka, tima ti Yisu Kiristu? Tima ti Yisu nu aya, mavan a aljak na Cemas a kaitan a sinipasamazay kacauan masa tja pasalisaliw, ita valit a siselapay sa padjudjikan, imaza i tua djudjika sa macay. Saka nu ika tjen a makazua ti Yisu Kiristu, kemuda tjen a gemaugaw tua na picul tua paqaseljing nua Cemas? Saka tima ti Yisu nu aya, mavan a aljak nua tja Kama i tjarivavaw a kaitan. Saka titjen a mapuljat, nakuya nu ika tjen a pulingalingaw, nakuya nu ika tjen a kemeljang a ti Yisu tua siselapayan, tua kiljivak tjanuitjen, saka lja tjen a na kemasaluan, lja tjen a na kemapaqulidan a masalu tua mavan a ti Yisu, mavan a tja Kama i tjarivavaw, saka lja tjen a na kemeljang, lja tjen a na pulingalingaw a tja Kama a i tjarivavaw, a ti Yisu Kiristu, a vavak a tjelu saka ita. Lja tjen a na kemeljang, lja tjen a na pulingalingaw tucu a kadjamadjaman a sinipasemalaw angata palaluay tjanuitjen, tima ti Yisu, lja tjen a na kemeljang a mapuljat, aya ken a pasemalaw. Saka tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 我真正認識耶穌是上帝的兒子，我的救主嗎？Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, lja tjen a na gemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw. Kainuli. 親愛的主耶穌，願你敞開我的心，使我以你為主，以你為王。每一日經歷你的帶領，不只在話語中風聞有你，更在生命中經歷你。 奉主耶穌的聖名祈求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakay tjen a miseselang, semupu a kilaruay tua mana a sipakeljakeljang tjanuitjen a mapuljat, lja tjen a kemeljang, sa tja gaugavi, sa tjatja kemeljang, tja pupicul tua tja saluan tua tja Cemas, sa aya ken a pasemalaw. Saka nu inika na madungua a ku sinupuan, lja mun a na pazekatj anga mapuljat. Saka maljimalji, lja tjen a na suljivatj tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。